Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinan a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Ipisu, imaza i tua 3 a kayan, imaza i tua 14 a karan, patje 21 a karan. 以弗所書3章14節到21節。Manasika cemacungulan aken a inuli i tjaiqayaw tua tja Kama Cemas, a mavan a kinasizuan nua i tjarivavaw katua i kacauan a marka kina a cemekemekeljan a pipenuljatan. Kiqaung aken tua Cemas, ulja sinikilangi tua paramuran nua ligu nimadju, sa pakatua tjalja paravacan a vavak, a papupicul tua sika pupiculan nua nu varung. Ulja nu saluan tjai Kilisitu a sitjaljuzuazua nimadju i tua nu varung, saka mavan a nu kiljivak a namasan qapulu, a namasan pailadj tua nu kemudanga. Nu maya tazua kimuna a makaya a kisaseljang tua namasan paravac a sinzia a mapuljat. A na pulingalingaw tua kiljivak ni Kilisitu, tu namakuda a pasa melava, a pasa ladruq, a pasa vavaw, a pasa taladj. Au sa nu keljang taicu a kiljivak nimadju, a na pacalivat tua tja valain a kemeljang a caucau. Saka azua a na sepeljuq i tua Cemas a nanguaqan, ulja na sepeljuq anga i tjanumun, ayaken a inuli. A Cemas, makaya a pakatua picul nimadju a sikipusengsengan i tjanuitjen, a macuvung tua kanasengsengan anga, a pacalivat tua tja sinikiqaung katua tja kinemeneman a penuljat, a papumanguaqan tjanuitjen. Ulja namasan paravac a Cemas i kiukai a pakatjai Kilisitu Yisu, a patje mamiling a neka nu papatjezuanan. Amen. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 一同體會基督的愛。 Kisaseljang tua kiljivak ni Kilisitu. Kisaseljang tua kiljivak ni Kilisitu. 經歷基督之愛的長闊高深，是保羅接下來所要傳達的信息。保羅不斷強調和提醒，這樣的經驗並不侷限於個人層面，而是所有上帝的子民都能一同體會基督的愛。他並強調，人因為有基督住在心裡面，而有他的愛做根基。 保羅雖然在羅馬被囚禁，但他仍獲准會見來探訪他的信徒。保羅從許多管道得知，而身處以弗所地方這個多元宗教文化環境的信仰群體而言， 基督的愛有非凡的力量。初代教會信徒在多元的環境中，面對異教的種種挑戰，若不是因著基督的愛，實在無法真正愛人。 基督的愛長闊高深，不應被侷限在教會，而應讓不同族群的人都能體會。因為使人同享上帝的福澤，是在基督裡最大的奧秘。 因此，如何讓台灣所有住民都體會基督的愛，是教會當思考的重要課題。Sinaya tucu a kadjamadjaman a kisaseljang tua kiljivak ni Kilisitu. Sa tucu a sinan qapulu a kai nuaya, imaza i tua 17 a karan patju 18 a karan. Ulja nu saluan tjai Kilisitu a sitjaljuzuazua nimadju i tua nu varung, saka mavan a nu kilivak a namasan qapulu, a namasan pailadj tua nu kemudanga. Nu maya tazua ki mun a makaya a kisaseljang tua namasan paravac a sinzia a mapuljat, a napuljingaljingaw tua kilivak ni Kilisitu. Tu namakuda a pasa meljava, a pasa ladruq, a pasa vavaw, a pasa tjaladj, aicu a kai nua Cemas. Saka aicu a kilivak nua Cemas, paqulid angata tu kudral aravac aicu a kilivak nua tja Kama Cemas. Saka nakuya nu ika tjen a vaik a pakeljang tua timaimanga, ika manu kiukai a tja sipasemalamalaw, a tja sitjaucikecikel i tjayaw, a timaimanga tja sipasemalavan, a uri namakaya tiamadju a kisaseljang tua mana kilivak ni Kilisitu. Ayaya pasemalaw tucu a kadjamadjaman a pazazekatj tjanuitjen a mapuljat, lja tja kisamulja, lja tja papupiculi a marka tja vetjek, a marka tja qali, a marka tja drava, a marka caucau anga imaza i kacauan tjayaw. Tja sipasemalavan a kilivak nua Cemas, ayatua neka nu papatjezuan a nua kilivak nua tja Cemas, saka lja tjen a na paqenetj tua mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a uri tja kinemenemen, 基督的愛長闊高深，對於個人與上帝的子民有何意義？我是否願意致力於使台灣這塊土地的居民都感受到這樣的愛？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemenem, saka lja tjen a na gemalju a kinemenem, aya ken a pasemalaw ka inuli. 成就一切的主上帝，謝謝你恩待我們，在我還是罪人的時候，讓我體會你的愛與憐憫。 願在我裡面的耶穌基督，使我能在他的愛中成長與改變，並使周圍需要愛的人一同經歷基督的愛與恩典的美好。 Maljimalji, maljimalji a kilivak a nia Kama i tjarivavaw. Kemeljang amen tu 我們是罪人。Maljimalji a su kilivak. Kumalji a namatainu a nia pasalisaliw, su sinikilivak amen sakamaya, su sinipazekatj amen sakamaya. Ayatua su sinikilivak amen a paqulid. Cemas kiqaung amen, kiqaung aken tjanusun, uri namakaya aken a na gemaugaw, uri namakaya na kipapavala tua mana su kilivak a su salesedan. A uri namakaya aken i tjaladj tjai Kilisitu, a uri namakaya na tjiljiqaca aicu a ku sipacunan, a namavaquan aicu a ku kinemeneman. Saka a uri namakaya na kilivak tua nia ljaididi, tua mana a namapaula a maka timaimanga. Cemas maljimalji, a uri namakaya amen a kisaseljang tua mana kilivak ni Kilisitu a nanguaqan, a napakisumalji, a migumi, aya ken a kiqaung. Saka maljimalji, maljimalji ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kilisitu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a semupu a kilaruay tua mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman. Lja tjen a na paqenetj, lja tjen a na pasusu, sa tja kisaseljang tua mana kilivak ni Kilisitu, aya ken a papupicul a tisun a tiaken, saka maljimalji. Lja tjen a na suljivatj tucu a niciubi. Lja tjen a na kemeljang a vaik a sema kiukai a paqaljay a semukup tua tja Cemas, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji. Lja tjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。